Ya, twamokenenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo, mono Madi ya Masamba, kimwena Kikongo nsoni ko. Kikongo tuta ntoma kio tutanga, vova ntoma kio vovanga, diambu dia nki, e Kikongo i ndinga ame, e Kikongo i ndinga kikilu ya nkaka zeto. I dina vo, unu kia lumingu kikalanga mono mosi ko, nzenza tukalanga yani, mpasi vo twamokena muna ndinga eto ya Kikongo. Kansi ntete yamvana o mvovo kadisunzula, kavova kiti nkia vata kevwandanga, kwe katuka. Yani mosi kadisunzula kwani, kavana nkumbu ani, mpasi vo, o yeno lwazaya, o mono mpe yawa mpe, kwe kevwandanga, kwe katuka, kwe kalongokela e Kikongo. I dina vo, imveno mvovo papa, kiambote kiaku. Kiambote mama, kiambote mama Masamba, kiambote. Mu toma waka na ngina? Ingeta, tuta toma wa. Ingeta. Ingeta yaya. Ya Masamba, ngiangalele kibeni, kadi mbone nge ku Brazil una. Mono kibeni, ngita vova vava. Nkumbu ame Mupendo Mbasi. Ngudi ame vwidi mu luvila lwa Nkumba Kongo. E se diame vwidi mu luvila lwa Kalunga Ne Mbamba. Donc, mono i mfumu a Nkumba Kongo kibeni nginina. Tambula makonzo. Ingeta. Ingeta, makonzo. Ngina ku vata dia Léopold II ku Belgique, royaume ya Belgique, ku Bruxelles, donc ku mbanza au ya Bruxelles nginina. Matondo mama, ngiangalele. Ingeta, tutondele kikilu, muna toma kudisunzula, muna kudisongesa kwa ndonga onso nita kutulanda, o papa Mupendo Mbasi, yani, ngina yani, mu lumbu kia unu tumokena mambu matadidi vo Kikongo kuna Kongo dia Kati. Ovo Kikongo kuna Kongo dia Lundoloka, kuna Kongo dia Simu, Kongo dia Kati, i mwau momo tumokena unu, kasi vo twazaya weyi benatinanga Kikongo, weyi bemwenanga Kikongo, ovo kwa kuna mpe vena yo wantu, wana ndumba, wana matoko, betoma vovanga Kikongo, ovo nsoni bemonanga. Papa Mupendo Mbasi, utuzayisa ntete nge weyi walongokela e Kikongo. Mama ya matondo, ngiangalele kibeni, mfiaukidi. Mono kibeni Kikongo, Kikongo i ndinga mama ye tata, i ndinga beto kibeni. Mono yabutukila ku Mbanza Ngungu, yatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire mu Kikongo yatangila mono. Bosi yakota mu ndinga ya Falansa. Donc, mono ndinga kibeni yoyo nze, kibeni ya mbote mbote, i ndinga Kikongo, yoyo ya nkaka zame, yoyo ya Kongo dia Ntotela, i Kikongo kiokio ivovanga mono, i kiokio mpe tuta nwanina mpasi vo ndinga eto ka ividi ko. Matondo mama. Inge. Tutondele kikilu, tutondele nanga e nkangu awonsono batomene wa vo, weyi walongokele Kikongo, Kikongo ina vo ndinga aku ya ntete, Kikongo ina ndinga ya tata ye mama, Kikongo ina ndinga ina wavita yantikila o longokela ntete wayantika o longoke Kifalansa, mu Kikongo ntete wayantikila. I dina vo, tutondele kikilu, muna nata e ndinga eto ya Kikongo o ku ntwala. I dina vo, vo ulendi kutuzayisa, kuna Kongo dia Kati, weyi nge umwenanga e Kikongo, wana ndumba ye wana matoko, Kikongo nsoni bemwenanga kio vo, vovoka kitoma vovoka? Mama Masamba, ntomene yangalala yaya, kiese mu ntima ye mayangi kibeni, kadi ka nkoso nkoso muntu kuba kubokelesa yame twa vovela mu Kikongo. Kadi yeto ndinga Kikongo i ndinga nsi, ka tumwenanga yo nsoni ko, i kio tuta nwanina mvita mpasi Kikongo kienda ku ntwala, Kikongo kia nkaka zeto kienda ku ntwala. Kadi nkangu a Kongo vilakene Kikongo, bankulu beto mpe batuvilakene. I diodio tuta nwanina nzimbu, mama. Funda dia matondo ngiavutula kwa ngeye, kadi lubakidi kibeni salu kiokio mpasi vo ndinga eto yenda ku ntwala. E Kikongo ku Kongo dia Kati, mama, mpila kiadi ye nkenda ye nsoni. Kadi ndinga yo yeto twasansukila, unu kivo wele kuna kwa beto, kuna Kongo dia Kati, ndinga ka ita vovoka diaka kibeni ko, bonso bu yakadila mu tandu kieto. Ndinga, wele uluti, tukidi ku Kinshasa, kulumukini, kita kulumuka, kita luta ku Kasangulu, bantu bita kutekila kwanga mu Kingala, bita kutekila nsombe mu Kingala, bita kutekela mbika mu Kingala, tukwenda ku Ngungu Kingala, wele ku Kolofuma Kingala, wele ku Luozi Kingala. Donc, mpila mpasi kwa beto, kadi ndinga ka ita vovoka diaka ko. Diodio tabakidi nzengolo vo, ka tuleka diaka tolo ko, kadi tuzolele vo ndinga yo yenda ku ntwala. Nkoso fulu kina kita vovoka Kikongo, mono mfiti kala vana mpasi vo yabatela, que mono Nkongo ngina, ye ndinga Kikongo, ye ndinga nkaka kieto, ka tulendi sa yo diambula ko, kadi i mwela, ndinga i mwela kanda dia bantu. Mu diodio tuta nwanina mpasi vo ndinga Kikongo ka ifwe ko. Kansi mu kutela dia kieleka, ndinga kibeni ku Kongo dia Kati, mpila kiadi. Mpila kiadi. Donc, tuta nwana mvita beto, tusala bimvuka bia fwana mpasi vo ndinga yoyo, twasala mawonso na mu Kikongo. Yeto tukalanga ku Mputu twa masonga tezo vo, Kikongo i ndinga yeto. Bana bame mu nzo, Kikongo i kubalonganga. I dio tuta sensibiliser bantu, tuta yakikisa bantu bawonso, mpangi zeto Bakongo, mpasi vo twavutuka vana kiandu twavidila, twavutukila ndinga eto ya Kikongo. Matondo yaya Masamba. Ingeta, tutondele kikilu. Muna mpovo zaku, muna mvutu zaku kikilu, kiadi ye nkenda. Una kaka papa Mumpe Ndombasi kavovele vo, kiadi ye nkenda kwa yeto Akongo. Yeto Akongo tuta yambula e nsi eto, tuta yambula ndinga eto, tuta kota kwa ndinga za bantu bankaka. Ka tuvovele ko vo que tulendi longoka ndinga za wantu ankaka ko, tulendi longoka ko tu, kansi ndinga eto, tufwete tula yo kuna ntwala. Ndinga eto vana fulu kia ntete. Ntete ya longoka, ntete ya vova e Lingala, ntete ya vova e Kifalansa, ya vova Kingelezo, ya vova ndinga za nkaka nkaka. Kansi kina vo mono i Nkongo, mfwete tula ntete Kikongo va ntwala. Vo ngwana nene muntu ame, yo mpangi ame, vovanga ndinga Kikongo, tukota mpe muna ndinga eto, tuvova. Ke tumoningi nsoni ko. Kansi unu, kiadi ye nkenda kikilu, wana ndumba, wana matoko, ndinga ka tuzolele yo vova diaka ko, ndinga ya nsoni, ndinga ya besi mavata, ndinga ke ya mbote ko, i dina vo, yeto tuvwidi ndinga eto, mono ku Brésil ngina, Papa Mumpe ku Belgique kena, kansi tuta vova e ndinga eto ya Kikongo. Wau, beno bana ba ndumba, bana ba toko, lunina kuna Kongo dia Kati, lunina ku Brazzaville, ku Gabon, ku Angola, yeno, no? Lukatula e nsoni, luvova e ndinga eto kikilu ya Kikongo. I dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Una kikilu ntoma vovanga vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo, yeto kina vo, Kikongo i kieto, i dia vo na tutilanga e Kikongo kimwena nkio nsoni. I dina vo, tuna kaka vava, tuta okenina kaka mama tadidi Kikongo kuna Kongo dia Kati. Wau, Papa Mumpe Ndombasi, nkia diambu fwete vova, mpasi vo yeto Akongo, yeto tuvwidi ndinga eto ya Kikongo, ka ifuki ko, ke tumweningi yo nsoni ko. Nkia diambu tufwete vanga, yeto wana ndumba, yo wana matoko. Nkia diambu tufwete vanga, mpasi vo, kani vutu kuna mavata mana mavovelwanga Kikongo, una vovele vo ku Mbanza Ngungu, Kimpese, Lukala, Songololo, ye mavata mankaka, mankaka nkumbu mana kizeye ko. Weyi fwete vovela, nkia nsamu fwete kubava mpasi vo bavutula ndinga eto vana fulu kia ntete? Vovo kwa nge mina, Papa. Nchaukidi yaya Masamba. Nchaukidi kibeni ye kiese mu ntima ye mayangi. Kadi ka muntu awonsono kubakanga lau dia mpila yi mpasi vo kwiza luta mu lamizidi evo kinguzi, mpasi vo kawaka na nza ya mvimba. I dio tuta nwanina mono kibeni kuvene kibeni kikesa yaya, lutatamana. Ntangu ka ntangu, lutubokelanga, babidi tunina, ka mono kaka ko. Babidi kututuna. Mono kimpwanza kwa mungina. Nkoso ntangu luntelele vo ya luta, si ya luta kwamu. Vo luntelele vo ngiza twavovela mama lusansu lwa Kongo, si twavovela mo. Vo luntelele vo twavovela ndinga Kikongo, ku Kongo dia Kati, si twavovela mo. Vo luntelele vo twavovela kinzambi kia Kongo, kia nkulu zeto, si twavovela mo. Mawonsono, walunga kwa mungina yayi. Nele vo ivovanga ndinga za bidi, ivovanga ki hollandais, ivovanga ki anglais, ivovanga ki swahili, ivovanga ndinga za kwana, kansi ndinga yo ya ngutila mama ye tata, kidiambula yo ko kadi nzevo, imwela kanda dia Kongo. I dio ditatamananga ndinga yo kadi makulu, makala ma luyalu, makala ma zayu, makala o lusansu lwa Kongo, mawonsono ma kinzambi mena kaka mu Kikongo. Kadi ndinga yo ivwidi mansweki mabidi kibeni. Mansweki mawonso na mu ndinga mena. Yo tamona vo kanda dia Kongo divididi, diambu dia nki bavidisi ndinga, e mansweki ka bazeye mo diaka ko. Yo yeto tuta tatamana, tuta longa mawonsono, kisinsi kieto, lusansu lwa Kongo, mu longa tuna yeto ku kati kia Bruxelles, tuvwidi kimvuka kia nene kibeni, kio kina vo nkoso kia lumingu, tukalanga kintwadi, tusanisinanga nkulu zeto, tusanisinanga lusansu lweto, tusanisinanga kinzambi kieto, tusanisinanga ndinga eto, tulonganga nkunga mieto mia Kikongo, tulonganga mbila zeto, mawonsono bakulu beto beto, i momo tusadilanga ku kati kia vata dia Belgique. I momo tusadilanga. Ate mosi ka mfwete vova vo, i beto fwete nwana nzingu wowo, mpasi vo ndinga ka ividi ko. I beto twaizidi mu nsi za nzenza, tuta mona kia, tuta mona mampila mu mpila, mpila bantu beto wana ku nsi zizi faso basadilanga. Ndio yeto mpe tubakidi mo mambu mambote, twalutanga mu bilamizidi, twalutanga mu binguzi bia mpila mu mpila, bonso bu, mu kabudidi dia nge wavengi, ndio wavengi beno, twalutanga ntangu ka ntangu, mpasi vo twakumisa o nsinsa, ntangu ka ntangu twalutanga. Mu diodio tuta tela nguvulu ya Kongo dia Kati, nguvulu ya Kongo dia Kati wakele ku Belgique, tuntelele vo, ndinga ntete ya Kikongo kuna Kongo dia Kati. Kikongo ntete. Yakala kuna parlement, kuna nzo ya lusansu, tubokilanga nzo ya lusansu parlement, bafwete yantika ba vova Kikongo. Kadi ku vata dia yeto ku RDC, ku nsi yeto, bavovela dio, bavana luve kwa nkoso kikayi, cela veut dire province, nkoso kikayi, bavovelanga ndinga awu. Ka batusima ko. Bavova ko, mu nzo ya lusansu, beno kaka luzaya. Ku école primaire, i beno kaka luzaya, lwayantikila vova ndinga eno ntete. Bosi lukota mu ndinga ya Falansa. Mais luyantikila ntete mu ndinga Kikongo. Kansi kuna Kongo dia Kati, mu nzo ya lusansu, ka bavovelanga mo ko. Zozo i mpasi zeto mama. Mpasi zeto i zozo. Kadi, luyalu wavana luve kwa nkoso kikayi kia nsi, bayantika ntete vova ndinga awu. Kansi beto ku Kongo dia Kati, ka meta sadilwa ko. Kuna nzo ya lusansu ka beta mo sadila ko, zinguvulu, zinzonzi zeto, zi parlementaire, nzonzi zeto, ka beta mo sadila ko. Yo tuta lomba, tulombele kwa nguvulu yo ya mpa ikotele bwabu, mpasi vo katula ndinga eto ya Kikongo ku ntwala. Bavovelanga yo ku nzo ya lusansu, bavovelanga yo mu bikalasi, bavovelanga yo mu binzonzi, bavovelanga yo mu nzo za Nzambi za mpila mu mpila. Bavovelanga Kikongo, i bosi bantu si babaka luve, ye si babaka kimfuzi kia zitisa ndinga awu. Kansi vo yeno luyambidi Kingala, Kingala ndinga eto kwani yina, ya Kongo ya nsi eto. Kansi tekila wavova Kingala, fwete vova ntete ndinga aku. Kadi Kingala i ndinga eto kwani ya nsi eto. Kansi ndinga eto ya ntete yeto, i Kikongo ntete. Katula ntete vota mu disu diaku, bosi si wakatula mu disu dia ngani. Inga. Yantika lusansu lwaku, kinkulu kiaku, bosi nswa lusansu kinkulu kia bantu bankaka. Yo tuta tela kwa bana beto, kwa tandu kia mpa ki kita kwiza, vo ndinga eto, vo ka tuyambudi yo, yeto mpe tuvididi. Wavidisa ndinga, kanda dino mpe divididi. Idio tuta lomba kwa nguvulu ya mpa, ikotele ku Kongo dia Kati, mpasi vo twayakikisa ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo ndinga yenda ku ntwala. Kingala luvova kweno, Kiswahili luvova kweno, Falansa luvova kweno, Kingelezi luvova kweno, kansi ndinga eto ntete. Ntete, ntete, ndinga eto. Yo tuta nwana nzingu mpasi vo, ku sukulu mu bikalasi, bayantikilanga mu ndinga Kikongo. Yeto mu ndinga Kikongo twalongokela. Mosi bunda zole, mosi katula, mu Kikongo twalongokela, mama. Kansi unu ki vo wele kuna vata dieto kuna Mbanza Ngungu, vo wele kuna Kongo dia Kati dia mvimba, mpila mpasi mu ntima. Mu dio twalombela nguvulu, mpasi vo twakala ye binguzi biafwana bifwete vovela kaka Kikongo kuna nsi eto, kuna Kongo dia Kati. Binguzi ye bilamizidi bifwete kala ntete mu Kikongo. Zi publicité zikala mu Kikongo. Zi répondeur za zilamizidi, zi répondeur za zilamizidi, za zi téléphone, zifwete kala mu Kikongo. Dio twalomba kwa nguvulu ya mpa, ntwazi ya Kongo dia Kati, mpasi vo katuvana luve, mambu momo mazituswa ntete mu ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo bana beto, i beto kaka tufwete kubavana kimfuzi kiokio, ye vumi, ye kingolo, ye kikesa kia vovela ntete ndinga eto. Vo yeto tutelamene mu vovela ndinga eto, luyalu ka kutusima ko. Kadi mena masonama mu kinkakala, mu constitution ya RDC vo nkoso province kafwete zitisa ntete ndinga yo ya yau, ya nkaka zau. Kansi yeto ka tuta mu sadila ko ku Kongo dia Kati. Dio yeto tutelamene, tuna kintwadi ye nguvulu ya mpa ikotele, tuna kintwadi ye nzo ya lusansu ya ku Kongo dia Kati, mpasi vo mambu momo menda ku ntwala, masalama, twavutula kanda dia Kongo muna ndinga nsi au, muna ndinga nkaka zau. Matondo, mama Masamba, i momo makele ya mvo. Ingeta kikilu, ingeta, ntondele kikilu, Papa Mupe Ndombasi, muna mvovelo zaku, na mvutu zaku. Otomene kikilu vova mambu mambote, mambu ma mfunu kikilu ovovele vo. Nguvulu, babaka e dio diambu, batula dio. Allô? Yeah. Allô? Yeah, allô. Mavimpi, Nengwa Masamba. Mavimpi maku, mbuta. Ok, ntomene kulula. I mvene mbote, mvene mpe mbote kwa Ne Ndombasi, mbuta Ndombasi. Kiese ngina kiau, nukotele mwa mu canal ya ituvanganga. Ndenda vova vo mono kinzenza ko kwa yandi, yandi unzeye, mono mpe inzeye. Kala twayangalala. Kuma biuvu nkutu ngina biau ndenda yuvula, yambula ya kota muna Kikongo kia Kongo dia Kati. Biuvu ngina biau ndenda yuvula kwa yandi mbuta, kansi kilendi bio yuvula ko, kuma baba i makesa kikilu manwaninanga ndinga ya Kikongo. Kansi kiuvu ka bilendi kondwa ko. Mvova mambu kavovele mbuta, wau vo kuna lusansu, mambu ma Kikongo bavovela mu, ke tuna ye mwaye ko tuvavila vo kani kikilu ya zazine ndinga za kinzenza, notamment ndinga za Lingala, zasimwa mu, basima zo, bapekisa zo. Allô? Mbuta Mayingi, allô, Mbuta Mayingi? Sadila ndinga. Mbuta Mayingi, vo lenda vutukila, kadi zenga izengele nke, tomene bakisa ko. Mbuta Mayingi, vo lenda. Ah, ok. Yambula vutukila. Diambu mvovele, luna toma kungwa? Ingeta. Ingeta. Ok. Diambu mvovele, mbote mvene kwa Nengwa Masamba. Mvene mpe mbote kwa mbuta Ndombasi. Mvovele vo mono kinzenza ko, yandi kanzenza ko kwa mono, mono mpe kinzenza ko. Lumbu kia ngia kutu, bosi nkala, lumbu kia ngia kia ngonde ya mavungu, bosi nkala mpe kuna Bruxelles. Kizeye ko mbuta vo nda kumbakisa kala muna ndinga. Yatoma landa mbuta, diambu vovele vo kuna lusansu, kuna parlement, assembleia, Mputu, mono sangisanga ye français ye Mputu, kuma e ya ye canal tuvovelanga ya Bakongo, Bakongo dia Kati, Kongo dia Fwa, Kongo dia Ntotela, kuna bavovanga ndinga Kimputu, ye mpangi zeto bena kuna Antilles. Dio nsangisilanga ndinga za bungu za nkaka. E kiuvu kiame, wau vo lusansu, parlement, kuna Kongo dia Kati wavana kala luve vo bonso kinkosi, bavovela e ndinga au. Vena moyen una ko vo, ya zazi ne ndinga basima zo, muna mazandu, muna tupitalu, bifulu biawonso bikalanga vo bikotanga nkangu. I kiuvu kiame koko, kizeye vo, zeye ko vo tomene kumbakisa mbuta Ndombasi. Mama Samba, yavova? Ingeta, vova kwaku, papa Ndombasi. Mbuta, matondo kibeni, tomene yangalala. Vo ku Bruxelles si wiza bibi lumbu, sia kuvana nomba, mpasi vo twamonana kibeni, twatoma yangalala, twaseva kweto. Sia yangalala kibeni mbuta, twakutana kweto ku Bruxelles, kadi mono kibeni ku nkati kia Bruxelles ivwandanga. Mbuta, kiuvu kia kudidi kia mbote kibeni, kia mpwenya, kiuvu kia mbote. Bonso kaka butele vo, nga ka balendi sima ndinga za nkaka ko. Diodio i diambu tuta nwanina, mvita, mbuta. I diambu dio tuta nwanina, mvita i yoyo. Mvita kibeni i yoyo. Kina vo tuna kintwadi ye nguvulu ya mpa yoyo ikotele. Si twakala yani mu nkalasani, mpasi vo twavovela nsamu wowo, bwe tulenda vangila, mpasi vo ndinga eto yavovoka mu bikalasi, mu tupitalu, mu nzo ya lusansu, mu nkoso fulu kina kuna Kongo dia Kati. Bwe tulenda sa vo ndinga yoyo yazituswa. Ndinga, nki tulenda vanga mpasi vo ndinga yoyo yavovokanga nkoso ka fulu, nkoso ka vata, nkoso ka mbanza kuna Kongo dia Kati? Yoyo i mvita. Kadi na dia simwa ko, luyalu lwa RDC ka sima momo mambu ko, ka luvovi ndinga eno ko. Kansi bo bita kwiza kutuyizila mingizila, i bau bita kutunatina nsinsa wo. Kansi mawonsono mu kinzonzi ka mafweti kadila, kadi ka tuzolele kintulumukina ko. Ka tuzolele twazonzisa nzenza ko. Ka tuzolele mpe, parce que si batela vo bau ka bazolele nzenza ko. Non, beto nzenza tuzolele zo. Kansi nzenza vo wizidi kuna nsi eto, longoka ntete ndinga eto. I wo kwandi makadila tuka ntama, mu tandu kia bankulu beto, mu tandu kia bankaka zeto, i bo kwandi makadila, vo wizidi kwa beto, longoka ntete ndinga nsi, bosi wakota mu kati kia ndinga yoyo, ye yambilanga mu ndinga nsi. Kansi butsidi makumini vo, makumini ma kingolo. Nswayidi vo babakidi pouvoir, ale bezidi ko kwa beno, mu Kiswayidi kaka. Yeno kana i diambu dia mvova. Makumini ma kingolo. Vo Nluba bakidi pouvoir, tuba kwiza ko kwa yeno, makumini ma kingolo. Donc, mo luwanga vo ikumini dictature, quoi. Donc, nki bavovanga mo, ikumini ma kinkamala, quoi. Donc, ikumini ma kingolo. I dio tuta nwanina mvita yoyo, vo lwizidi ku vata dia ngani, lulanda nsinsa nsi. Kansi, e bobo bantu bita baka luyalu kwa beto, ka bita zitisa mo mambu ko. Bau vo Baluba babakidi pouvoir, ko ka kwiza kwa yeno, Kiluba kita kutu imposer. Kikumini vo bau bena ye mbongo, bau bena ye luyalu, makumini kwandi mpila yoyo. Vo Nswayidi bakidi pouvoir, so kita kwiza kwa yeno, il vous impose. Vo Ngala bakidi mpe pouvoir, bonso Mobutu kasadila, Mobutu muntu ndinga ya kuma kwandi ya masoda. Kilombo kia wonso kia Kongo dia Kati kia kuma ndinga au. Kuma kwiza ko kwa yeno, batukidi makaba militaire bia bidi bidi ku nsi eto. Ale masoda makwiza kwa yeno, yawa ya kisi ndinga yo ya Kingala kwa beto. Kidila Kikongo kwa kidila. Ndio talombila kia vo ye nguvulu va kimosi tuna. Si twazaya mu kinzo, si twazaya ye ma juriste, bwe tufweti sila mpasi ko. Allô? Mavimpi maku nsanga ame Maria Masamba. Mavimpi maku ngwa nkazi Ndwandele. Mavimpi mpe kuna kwa mbuta muntu Ndombasi. Mavimpi mbuta. Inga. Ingeta, mono i André da Silva, kwaku France nzingilanga. Mono mpe kinzenza ko mu nkati ka nsinga wau, tulandilanga ndinga eto a Kikongo. Diambu eto awonso tusidi wau, nkindu tuna yau mpasi twabatumuna e ndinga eto yenda kuna ntwala. Omono i mwana musi Mbanza Kongo ya wutukila kansi mpe ya vwanda kuna Kongo dia Kati, vana Kimpese mpe ya vwanda vo. Ya vovanga fioti mpe Kindibu kansi kiavila fioti. Wau, e kiuvu ngizidi kiau kia kikele manu kia ingo kansi, diambu dikuntokanesanga kwa mono Nkongo, kadi Kikongo kilu ndinga, kikilu ya mfunu mfunu. Nge mosi tomene vova kwaku, muna nkati ka ndinga i muna mukalanga o mwanda. Wau, oyeto Akongo, mambu tuna mau vo tutadidi o wantu ankaka. Una ukala kuvo Aluba, Aswahili, ke bemonanga nsoni ko muna nkati ka ndinga au. Oyeto Akongo kaka tukalanga vo tuvaikidi, vo tuwele fulu, e ndinga eto a Kikongo ke tuzolele kavova ko, vo vovele kaka Kimputulukezo, vovele Kingelezo, vovele ndinga zina zankaka, omweni kunanga nge i muntu. Waonanga, muna tuma kulanda mbwene kuvo, ombuta muntu Ndombasi una kikilu ye nani ovo, o conhecimento que posso dizer, una connaissance, ye zayi. Oluzayi lwalanda kutusa nsu lwa yeto Akongo. E kuma kina vo o Nkongo vo kalweke fulu, e ndinga andi kazolele kavova ko, vo kavovele e ndinga ina yankaka, ina ke monanga. Nana vo muna Luanda mpe mpila kumosi, ovovanga muntu kumpovela Kikongo, mambu ke monanga ko, vo nge kuti Kikongo vovanga kia ngolo ngolo nga nkulu, ke kansi kuti wa kinu kwa ko mwana kete kumpovela Kikongo kia, e Kikongo kia ngolo ngolo. E kuma kina Ai. Allô? Zengokene. Allô? Singa uzengokene, wambuta Ndwandele, kansi nanga ntomene bakisa o mambu kavitidi vova vo. E kuma, wantu ovo, wantu bana basala kuna Kongo dia Kati, kuna Kongo dia Angola, kuna Kongo dia Fwa, kuna Gabão, nki vo bakatukidi kuna vata diau vo, okatukidi kani kutu kakatukidi kuna nsi ya ina ko kansi soba kwani kaka kasobele, ku Mbanza Ngungu kakele, okatukidi Mbanza Ngungu wele Kinshasa, Kikongo vilakene, kavova kio diaka ko. Ku Mbanza Kongo kakele, ku Uíge kakele, okatukidi wele mu Luanda, kazolele diaka vova Kikongo. E kuma nkia kuma, nkia diambu divanganga mpila ya ina twamonanga, e ndinga eto ina tuvwidi twamonanga yo nsoni. Nanga kiuvu kiani wau na kiadi kadi. Mama, matondo mama Masamba. Kiokio i kimbevo kieto. I maladi meto momo, i kimbevo kia nene kwa beto. Bonso kutele mbuta yani vo zeto makitokanisa. Mono mpe diaka zeto makitokanisa, kadi kita bakisa ko, mpangi zeto diambu dia nki ko kita bakisila nsamu ko. Yaya Masamba, diambu dimosi nzolele vova. Bakulu beto bau vo, ya kuvana ntete kifwani-fwani. Exemple, ya kuvana kifwani. Unu kiki, ki chinois. Mais ki chinois zeye kio mama, ndinga ba chinois. Bantu bawonsono bakumini longoka ki chinois. Po wizidi yeto ku Europe, e ki chinois ke kazayakana ko mama. Bantu ye ba Congolais bo ba beto mpangi zeto ba Kongo, ku Chine bena mu longoka yina ki chinois. Diambu dia nki? Kadi technologie ye mu nkita ukumini ngolo. Ba chinois mu nwana yina mvita mu économiquement bakumini ngolo. Ndio bantu, kadi vo zolele, mais vo zolele wakala wa muntu, il faut wa s'adapter mu nsinza wa uta luta butandu kiokio. Ba chinois bena ngolo, bazitisi lusansu lwau. Ba chinois bazitisi kinkulu kiau. Ba chinois bazitisi nkaka zau. Unu kiki ba chinois bakumini number one. Bantu bantete économiquement. Kadi nsinza nsi, vo kaluna ngolo ko, kavena bantu bakululanda ko. Vo kaluna kone diambu dia mbote ko, bantu babidika bakululanda ko. Yo ta mwena vo, ku nsi a yeto, luyalu lwa yeto. Vo aswaidi abakidi luyalu, kio eta kwiza ko kwa yeno, kadi yau eta kota mu makompani. I bau beta tula ntwazi za makompani, ntume ya makompani. Bakongo ne basa, kafwete zola kaka longoka Kiswahili, kalongoka Kiswahili, kasosa kisalu. E yeto tukwidi ntoto, tuvutukidi ku nsi, tukumini sakana. Inga. Kani ndondo ta kafwa nsatu, kalongoka Kiswahili ko mpasi kabaka kisalu. Nani ndondo, kavwandaka mpila yina fulu, vo wele kuna, kavova kuna Kiswahili ko yani, alunkatula vovo, kazeye nsamu ko. Diambu dia nki? Yau luyalu kwa yau luna. Unu kiki Aluba akumini mu dondo ayina, abakidi kikesa, abakidi lulendo. Diambu dia nki? Mu makompani ma ku Kongo dia Kati afwete batula antu au. Antu au yau, i bau bafwete batula mu makompani. Yau mu bokelesa yina mpangi zau kuna Kasai, kuna Kivu, beza bakota ku Kongo dia Kati mu bisalu bio muna makompani mo mina ku nsi a yeto. E yeto mu kutuka tuna ku nima. Ale nki beta sa, ale, zolele kaka walongoka ndinga au, mpasi wafwana na ye yau, mpasi kaka wabaka salu wa nsumbula kwanga. I dio nta kutela mama, vo luvidisi lusansu lweno. Lukumini kono diatukuswa. Luvidisi kinzambi kieno. Luvidisi nkaka zeno, ndinga eno, bantu bakulu bakumini kulusakanina, lukotele mu kinkole. E unu ba chinois bakumini ngolo, ye ba Européens beta longoka Kichinois. Unu kiki technologie kumini ya ba Américains, ba Anglais, bantu bakulu bakilumbidi mu Kingelezo. Diambu dia nki? Ndinga yoyo ita yala. Tulongoka yo. E u yeto Akongo, nki tuta sala? Mpasi wa akala ye kimfuzi, ye nsatu yalongoka Kikongo. Nki tuta vanga? Ingeta. Nki tuta sala ye? Ana eto mu zinzo zeto mama, ku Mputu, Akongo, kavova Kikongo ko mu zinzo zau. Kavova Kikongo ko kwa ana eto. Kanti Lingala tukumona. Kalo muteza ngina, kali mune nketu wa mu Kikongo tuvova. Ana tukumona malembe, malembe. I momo tuta nwanina nzingu mama, tukatula kimolo kiokio mu longoka ndinga eto. Tukatula kimolo mpangi zame. Yeto kibeni tufwete songa mbandu. Yeto fwete songa nzila yo kwa ana eto. Mu zinzo zeto tuyantikila. I mo tulonganga mpe yeto ku lumbu ka lumbu. Tuyantika mu zinzo zeto. Ana akala ye nsatu. Kansi tusa mpe kingolo. Mpasi vo twasifikisa nza mu bisalu bieto. Twakala ye salu. Kiambote. Kiambote kiaku tata Niaso. Kiambote. Allô? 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 E mengo Maria, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, ngwa nkazi. Kiambote kiaku, yake Papa Ndombasi. Kiambote mbuta, kiambote kiaku. Nkumbu ame Gonçalves Pedro. Mono diaka ngina nlandi ya mambu ma ndinga Kikongo, mwa musinga weto, muna lumingu lwa wosono kwa Nengwa Maria. Kansi wau, mu toma landa ngina e moko kieto ko, mawosono e Papa Ndombasi keta vova. Kansi wau, o mono e ntima, mpasi kwayingi kutukumvanganga, nzolele wau ya yuvula kiuvu kimosi. Kadi wau, e yeto, mpimpa mwini, nangina kaka kwenda bibi, e nangina kwenda vovi vo, e ndinga eto, mu vila yina. Kansi wau na tutala, e mwa mu nsi ya wosono. O Akongo, amana panzana muna nsi ya wosono. Ata Akongo mpe, ena kwau, ye we kutwenda vovela, Ena ye yatu, ena ye luvwa, mpasi vo alenda nata e ndinga eto muna zunga ya wosono. Kansi wau kiuvu kiame eki: weyi tulenda longa e yatu, na vo e yeto, o mbuta zeto diaka wa vita, akalanga kutu ye mwaye, kazolele soneka ko. Kadi wau yeto, e so tuzeye ovo, mayingi ankaka zeto, akulu zeto, avovanga. Kansi wau kina vo kasonekenenge ko, e mambu mankaka vila mavilanga. Veyi tulenda yantikila e wau, mpasi vo awosono yo ita kwiza, e ya mbandu ita kwiza, ke si ya sikidi wau. Mono wau i mwana fioti kwame ngina. Kansi wau ya mbandu eto. E ntangu zankaka mpe ka foti yau ko. Kadi wau, eno mbuta zatu, nga vo luvwanda, lutala. Lwayantika e soneka, mpasi vo e ndonga ya wosono yazaya: we Kikongo kisonekenwanga, we Kikongo kitangilwanga. Nzeye mbote, ndonga yayingi bosi landa e ya nzila. E mama, e zazi mpova zame. Ingeta, tutondele kikilu Mbuta Gonçalves Pedro, muna mpova zaku ovo muna kiuvu kiaku. I dina vo, mvene mvovo kwa baba, Mumpe Ndombasi, vo lenda vutula muna kiuvu ovo muna mpovo za Mbuta Gonçalves Pedro. Matondo yaya Masamba. Nyangalele kibeni yaya Masamba. Masamba disongele vo samba nzila, songela nzila bantu balanda. Kadi nkulu Nsaku, yani wasamba nzila ko. Nkumbu ina yaku ya nene kibeni vo kuzeye yo ko. Songa nzila yeto twalanda. Iyo, songa nzila. Iwau, iwau, iwau. Nkulu Nsaku, yani wasamba nzila. Inge. Yani wasonga nzila kwa yeto, yani wasamba nzila. Inge. Mbuta, kia mbuta kia kutumina kunlanda. Mbuta idioka ntele vo, mu nza yi, vo kaluna kweno ngolo ko, antu kakululanda ko. Mu nza yi, vo yeno mosi kalu kisunsu munu kini ko, antu kakululanda ko. Kelelenge vo diambu dia unu kiki nki ba Chinois, Européens, ba Américains bakumini longokela ki Chinois. Kadi yawu ena ngolo mu tandu kiki. Kuna mambu ma mfunu, mambu ma mpata, mambu ma mbongo, mambu ma munkita, mambu ma ntoto, bawu ye mambu ma kitamina spatial, zi satellite, yawu ena ngolo mu ntangu yi. Kadi ba Américains, mu kuna kwa wena kuli nsuka. Unu kiki mvita ita landwa ku, ka ntama za nda ku si tulongoka dia ki Russie. Kadi unu kiki yawu ena ngolo. Kanda dia bantu dikondolo ngolo, i kanda diodio divutukanga ku nima. Ewu yeto twayambula lusansu lweto lwa Kongo. Twayambula kinzambi kieto. Twayambula nkumbu zeto. Twakuma deva nkumbu, nkumbu za nsompa. Nkumbu zina yeto za nzenza. Bitu, bianga bia nzenza. Matuta vova, e antu ni akululandila. Nkia nsatu ikala kwa muntu kiza longa ndinga eto? Diambu dia nki? Nki ko za longela ndinga eto? Nkia nsatu tuta vana kwa ana eto tuta vova, tuta vuta kuku, mpasi vo alanda ndinga eto? Yeto mase ye zingudi, makulu tusalanga ma kinzenza. Tuzolele complexe yo ita kusa vo yeto ka tuta kizaya diaka ko. Diambu dia nki? Twabalula nima kwa nkaka zeto. Twabalula nima mu lusansu lwa Kongo. I momo meta kutuvanga mpasi. Mundele wabakisa dio, tuka ntama, yandi vo, tukayizila kwa yeto mu 1482. Kima kia ntete atunwanisina mu vidisa lusansu lweto. Combattre notre culture. Mu nwanisa lusansu lweto. Mu vidisa ndinga zeto. Kadi bazeye vo ngolo za kanda dia bantu zena mu ndinga, zena mu lusansu lwau, zena mu kisinsi kiau. Ewu yeto makulu twamana mu vidisa. E teke ya nkaka zeto yamana natwa ku Rome ye ku Tervuren ku Bruxelles. Mu kinkole tuna ye unu, mpangi zame. Ka tuta kibakisa diaka ko, twavila tuna. I diodio tuta nwanina mvita yoyo, mama Masamba, yeno lusadidi i mvuka yoyo mpasi vo twavutu twalutanga, twavovanga, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto, twasanisina kinzambi kieto, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto. I bonso tukuma ngolo. Kansi vo yeto tuta landa kaka momo manzenza, mpangi zame, e Kikongo mpasi fioti. Mono i nta vova vava, Kikongo longa tulonga ku vata dia Bruxelles. Mono yake, mu ngonda tekela covid yakota, yakele longanga i ndumba ndumba, ngatu 12, yakele tangisanga Kikongo kia ngolo, Kikongo kia mfunu, Kikongo kweno kio kia yeto ku Ngungu, kia Mbanza Kongo, Kikongo, kadi Kikongo ndinga mosi kwani ina. Kadi wavova Kintandu, wavova Kizombo, wavova kiti Kisansala, wavova kiti Kimbesi Singombe, wavova Kimanianga. Ndinga imosi kwani ina. Ka zina kwani zizole, zi accent kaka zisobana. Kansi mama Masamba mu kungwa kena, yani vovovele kikilu, mono mvovele kibeni. I bobo. Kana diabu di vitiko. I bobo, i bobo. Ingeta. Mpangi zame. Tusa ngolo mu kapu yoyo, mpasi vo yenda ku ntwala, bantu batulandanga, tusala publicité za ngolo, mpasi vo bana beto batulanda. I wo kwani mpe alongokela ndinga eto ya Kikongo, mpangi zame. Kadi ka tuna ye mu ntangu yi, on est dominé. Kwa yeto dominé tuna ku Kongo dia Kati, ka tuna ye dia mvova ko, i dina bita kutudiatikisila. Aswahili ezidi mu kutudiatikisa yena. Mu kutuyala yena mu makompani. Kuna nzo ya lusansu ku parlement, ka tuta vova ndinga eto ko. Disongele vo luyalu lwafwa luna. Mu bikalasi bieto Kikongo kiavila. Ami yeto ku Ngungu tutangi. Mono kiatanga mu 1976, 78. Même Kikongo yatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire. Même Kikongo yatangila. E unu kiki ka masala ko. Faute ya nani? Faute ya luyalu lwe. Faute ya yawu ita twadisa nsi. Ka yeto ko ke? Kadi yeto muna ntandu kina, Kikongo twavovele mu kalasi, Kikongo. Bible, e Bible yo lutanga. Même Kikongo dina. Nere vo Bible kada natuna yo. Même Kikongo atula yo. E Kikongo kia mbote kia mu Bible. Kikongo kia mfunu kibeni. E nki katulongokela kio? Diambu dia nki? Ka tuna ye ntwadisi mia ngolo ko. Ntwadisi mieto miakuma kwani mu kinsuni nzenza kwa wena. Mu kimpeve avila nzila. Bakuma kwau ba complexé, akuma kwau mindele ndombe, ka tuzeye dia lusansu lweto ko. Mama, vo luvidisi kaka lusansu lweno, ndinga eno, ka lusidi diaka antu ko. I dio tuta nwanina mvita, mama Masamba, yeno i beto, mu nwana tuna mvita, mpasi vo Kikongo kienda ku ntwala. Ka tuseka kaka vo twayambula kaka vo kaka mu zi YouTube. Kansi, mu leto ku Belgique, tuna ye bimvuka biabidi bita vova Kikongo, bita sadisina Kikongo, bita longa Kikongo. Allô? Kuto fulu kitunina, tuvova Kikongo. Mama, kidi diaka, kiuvu kia fioti ngina kiau ya di za kivula kwa mbuta Ndombasi. Ingeta. Kiuvu kiame kwa mbuta Ndombasi kina, vovele kala vo, ku mandinga zawonso, konso fulu kina vwanu kini accent, ovo accent soba isoba. Beto, ovo yeto, nkangu a Kongo, kuna ntwala, nkia Kikongo tugindulanga tutula standard? Nana vo dialecte ankaka kizivila kuma Kikongo, Kikongo kwandi kaka, kansi zazina nsobelo ovo konso bantu, ovo konso wantu, zazina accent kwandi, mama mawonso, mena kani muna kifrançais, kani muna ndinga Kimputu ki, ovo Kingelezi, ovo ndinga zawonso. Kansi amindele, babaka vo bavanga ndinga mosi ne standard. Bavo bavafulu kiaki, beto, nkangu a Kongo, kunima tuna e Kikongo, kuna kiau ko kikala standard. Nkia Kikongo tugindulanga, kikala standard? Vo kwa mono kwandi kaka, Kikongo kia Mbanza, kia Kongo dia Ntotela, e kuma beto Bakongo bawonso tuzeye vo kwa kuna i Mbanza a Kongo, kwa kuna kwakala kimfumu. Weyi mbuta vovele muna kiuvu kiame ye proposition ame? Ntondele. Ingeta, tutondele mbuta Mayingi. Kwa ngeye mvovo, papa. Ngeye mvovo, papa. Mbuta Mayingi, ye kiese kibeni mu kiuvu kiaku, beno ntumene kiangalala kibeni. Kadi nge Kikongo ta vova, beno mpe Kikongo ta vova, mawonso nvovele ngwidi mo. Mo mpe mono nta vova mu nkwa mo una. Mu diodio itela ko, e Kikongo kimosi kwani kina. Tala ko ku Bafalansa. Bafalansa nki bavanga? Kadi vo wele ku Marseille, Marseille ndinga France kiau bavovanga, fwete mona vo accent yankaka. Vo wele mpe mu ndambu zankaka ku Paris, accent yankaka ina yau. Vo wizidi mpe ku Belgique, Kifalansa kiau fwete mona vo accent yankaka. Kansi nki ba basala? Académie Française. Yeto i diodio tuta kutukondwa, tufwete sala Académie Kongo. Académie Kongo yoyo, ba linguiste, bo bazeye lusansu lwa ndinga Kikongo si basangana. Me mambu momo luyalu kaka fwete kutusangisa. Bafwete sangisa ntu miomio, yau si afutwanga mbongo. Asadulu fulu kia nene. Kio kifwete kala vo, afwete kubika ndinga Kikongo ki standard, Kikongo kimosi. Kio kio eto akulu kifwete landa. Bonso ba Français basadila, ba Anglais mpe i bo kwandi basadila. Bavwidi, nele vo ki Marseille uvovanga. Kansi vo wizidi mu dictionnaire Larousse, i Falansa kio ko ka balandanga yau akulu. I wo mpe tufwete sadila yeto, Kikongo kifwete kala vo ntu mitangwa, bo basala zi linguiste, bena yeto, bafwete vwanda, luyalu kafwete kubika nzo ya nene ya Kikongo, vovo bafwete kubikila nsamu wa ndinga imosi. Kadi Kikongo kia yeto fwete kala Kikongo kia Mbanza Kongo. Kikongo kivova yeto kia Mbanza Kongo, i fwete ndambu fya, fwete mona Kikongo kia Mbanza Kongo ye Kindibu mpila mosi kwani. I Kikongo kiko kifwete kubikwa mpasi fwete kala standard. Kifwete longwa ku Guadeloupe, ku Brésil, ku Gabon. I Kikongo kimosi kwani. Tusingikidi kio, batudidi kio mi nkanda, nkanda mimi mifwete mwangaswa mu akulu. Cela ne veut pas dire qu'on va oublier nos accents. Non. Accent yeto ka tuvilakana yo ko. Accent yeto ka tufwete communiquer beni mu fulu ya luyalu, fulu ya administration. I Kikongo kimosi ka tufwete vova kio ke salamene mu nzo ya kisansu lwa Kongo. Donc, i salu kia luyalu dia Kongo dia Kati, ku Angola, ku Gabon, ye ku Kongo dia Mfwa, ku Brazzaville, i bau bafwete vwanda, basangisi ntu mitangwa, ba linguiste, mpasi vo bakubika Kikongo standard. Mais bafwete landa Kikongo kiokio kia Mbanza Kongo kadi i nsi a kimfumu ya Kongo dia Ntotela. I Kikongo kiokio kifwete vovwanga kwa Bakongo bawonsono. I Kikongo kio kwani. Kansi, ka ditele ko vo wavilakana accent ya Kindibu, ya Kimanianga, ya Kiyombe, ya Kizombo, ya Kisankala, ya Kivili, ngatu ya Kimboma, ya Kimusingombe. Continue avec ton accent. Mais vo kotele mu kele mambu ma kieleka kieleka, i Kikongo kimosi ka kifwete kala standard, kiokio nzonzi zeto ntu mitangwa basala linguiste Kongo, i bau bafwete kio kubika. Mais mpata kita lomba, mbongo kita lomba, lufwete kala luyalu lwa ngolo, mpasi vo bakubika nzo yoyo. Ça demande beaucoup d'argent, par exemple ka tuna ye luyalu ko lwa Kongo. Ku Kongo dia Kati, bakumini ko binati nkutu, ka bita kizaya ko. I dio tatela kutunwana mu mpila yankaka, ngatu bakulu beto si batusadisa, mu balomba tuna. Mais mu lomba kwa nkulu zeto, lufwete kota kaka mu lusansu lweno. Ka mu kinzenza ko, ka mu kinzambi kia nzenza ko, tufwete lombila kwa nkulu zeto. Mpasi batuvutula vana kiandu kia nzitusu. Matondo yaya Masamba. Ingeta, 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 tutondele kikilu, e moko kieto kiambote kikilu kikele ntangu eto. Ikumini kwani kikilu o ku nsuka mpasi vo twafokola e moko kieto i dina vo ntomene yangalala kikilu muna moko kia kitukele kiau, Papa Ndombasi, mfiaukidi kikilu muna kwiza o kumokena yo mono mwana aku, yo mono nsanga aku, Maria Masamba, muna ndinga eto ya Kikongo, muna ndinga ituvwidi kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kieto, Kieto, i ndinga ya Kikongo, i dina vo ntangu eto kikilu imene kwani, kansi muna vambana, ivene diaka e mvovo mpasi vo wavova e mvovo a nsuka, yevana e mbote kwa ndonga onsono itulende, ye kwa kanda diaku dia onsono. Mvovo kwa ngeye una, Papa. Matondo mama Masamba. Matondo kwe ngiangalele. Bonso ka mu ntelenge vo, yeto Akongo mu luvila kaka tuzanananga. Ka mu zitini ko, kadi yeto ka makala kwani ko mo mambu, yeto luvila kaka tuzitsanga. Bo tukuntele muni mbuta Ndombasi Mupe, i mwe mfumu a Nkumbu a Kongo, mwana Kalunga Ne Mbamba. Mama Masamba, ntomene yangalala, ngina kwa mu ye kimpwanza mpasi vo yalutanga nkoso ntangu iluzolele. Ngina mpe zimpangi zabidi zizolele luta mpasi vo bavova Kikongo, bayakikisa ndinga za Kikongo kwa zimpangi. Beza kota, beza kota kwau. Bafwana kibeni bena, e mbuta vovele kuna zeke yeto mu kimvuka kimosi tuna, mu nwana tuna mpasi vo mpangi beza, twalutanga, twavova Kikongo, twavananga nzila za mpila mu mpila mpasi vo twabakisa Kikongo. Twenda ku ntwala, ka tufweti ya kizowa ko, kadi mu sakanina tuna, mu diatukuswa tuna, tukumini binati nkutu, tukumini gyalwa, yeto tuvwidi ntoto mia Kongo dia Ntotela, Tata Nzambi katuvana yedi mawonsono mena yeto, kimvwama kina yeto, kansi unu kiki, mu sakanina tuna, Mama Masamba. Zaya ndio mu sakanina tuna. Akongo ku Kongo dia Kati, mu sakanina ena, bawumbu, mu kinkole. Ku Kongo dia Mfwa mpila mosi. Ku Angola mpila mosi, Akongo ka ena ko mu tuyalu tweto. Ku Guadeloupe, Bakongo, kati kia sakaneno. Ku Brésil, koko unina ta muna mpasi ye mpasi. Ku Haïti, c'est la même chose. Ku Panama, c'est la même chose. Kansi Tata Nzambi, akulu tukaleka ko, mu telama tuna. Tuna ye vuvu vo, tuna ye minu. Tuna ye minu ye ngolo za nkaka zeto. Ngolo za yaya Vita Kimpa wafwa mu lumbu kia nzole. To tukembela kia sabala kiki. Mu nzila ya mfumu Kimbangu. Mbuta Kodi Mpwanga, mbuta Matswa, mbuta Padi, mbuta Simao Toko, mbuta Mbumba, yaya Lemba, yaya Mpangala, yaya Mafuta. Babidi bena bankulu Nsaku, Mpanzu, Nzinga, bambuta Mbemba Zulu. Twabokelanga mpasi vo atusadisa. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto ku ntwala. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto, yau si atuzibudila mavitu. Si atuzibudila mawonsono, mpasi vo twazaya nata ndinga eto, kinkulu kieto, ye lusansu lweto, luyalu lweto, mawonsono, mpasi vo twenda ku ntwala, makanda mankaka mpe matulanda. Ka yeto kaka twalanda makanda mankaka ko, kansi yeto tusa ngolo, mpasi vo twasongela mpe antu vo nza yi ya nsinsani. Vo kuna kona diambu dia mbote kwa antu, ka kululanda ko. Vo diambu dia mbote dina yeno, antu si alulanda. Dina tomona vana ka dia kutulanda ko, kadi ka tusalanga diambu dia mbote ko. Lututelama mu bikala si twalongoka. Twenda ku ntwala tuyiya zi technologie. Mpasi twazaya sivikisa nza. Mfumu Kimbangu wavova vo, lumbu kiokio tuvutula ngindu zeto kwa nkulu zeto, si twasivikisa nza nkumbu ya. Si twasivikisa nza, i mu ntangu yoyo bantu si batulanda, si balongoka ndinga zeto. Kadi tukumini ngolo. Vo ka luna kono ngolo ko, ka kululanda ko. I diodio kaka mvovele Mama Masamba, mono kimpwanza ko mu ngina. Kuzolele twalutanga nkoso kia lumingu, mono beno wakubama ngina. Mu Kikongo wakubama ngina. Kivova ndinga nkaka ye mu métro, ye mu bus, ye vo nkutana ye Nkongo, ye Kikongo ivova. Yuvula kwa antu akulu ku Belgique anzeye. Makulu mu Kikongo. Yuvula kwa nkoto muntu. Kivova Kingala ko mono. Kivova Kingala ko. Français, watanga ngina, kansi kivova français ko. Anglais nzeyo, très bien. Kivova anglais ko mono, Kikongo ka ivova. Kansi ingeta. Za yango zo, zo zikutusadisanga mu fulu yo tunina. Kansi ka ditete ko vo wavilakana ndinga ko. Ingeta. Ingeta, tutondele kikilu yeto, mafiauka, muna moko kieto kia lumbu kia unu, Tata Nzambi kabaka diaka e funda dia matondo, kadi yani utuvene, mwela utuvene, oluve utuvene, mpwasi kila ya kwiza diaka mu lumbu kia unu twamokena vava kimvuka kieto va nsanda. Muna Facebook tulutilanga, muna Malongi ma Kikongo, YouTube tuna mwa muna Kikongo Talk Show. I dina vo konso kia lumingu, nduno bokelo vo Nkongo kena, kezanga kakota, kalandanga e moko, lubokelanga mpe mpasi vo twamwanga kaka e nsangu zeto muna ndinga ya Kikongo. I dina vo tufiaukidi kikilu, tomene vutula funda dia matondo kwa Papa Mupe Ndombasi, o tutondele, tata. Yo mono u lumbu kia unu. Tambula ye makonzo. Papa Mpanzu kuna nima, tisanga nsinga wau kikilu, tutondele, tufiaukidi, yoyo, muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Yoyo. E kieto kieto, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Isi budi matu, widi, i konso dieno.